Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin para undangan rahimakumullah, ngèrèng kita sekalian maos sholawat julus, ngambri tawassul dâ' ka Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Shalawatullah attas ajunan Ghustè Nabbhi sè jhâ' molja'an. Kaulâ asokkor dâ' ka Pangèran, andi' Nabbhi kadhi ajunan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ka'dinto bâdâ parkompolan sabhâlâ'ân sataretanan, nyoprè rahmat dâri Pangèran bân syafa'at dâri ajunan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Mandhâr ollèya bâbâlâsân, èsowarghâ neng-sennengngan. Ngolatè zat Ghustè Pangèran, bânnè ompadhâng ajunan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Muhammadun sayyidun, khaba zaman nafibuhu. Muhammadun sagharur rahmanu bin ni'ami. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي فرض علينا يا رب بيت الحرام وجعل حجه أحد أركان الإحرام. والصلاة والسلام على بفخر كرام سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم خير من قامت بيت الحرام، وعلى آله وأصحابه مغد الكرام، صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما دامت الليالي والأيام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل مولود مرتهن بعقيقته. أو كما قال: من أحب أن ينسك عن ولده فلينسك عنه، عن الغلام شاتان، وعن الجارية شاة. الحديث أو كما قال، أما بعد. معاشر الحاضرين رحمكم الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Hadratil ulama'il kiram, para alim, para ulama, para kiai, para asatidz, wa nakhusu bidzik, utamaèpon sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Hamid, jhughânan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Ahmad Faqih, jhughânan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Musleh, sè bâdhân kaulâ sanget na'dhimaghi. Juga yang saya hormati, rombongan Hadroh Al-Banjari, grup Ardafus Sabab yang dari Desa Ponteh, Galis, Pamekasan, kami mengucapkan selamat datang dengan ucapan ahlan wa sahlan marhaban bihudurikum. Tor jhughân bâdhân kaulâ sanget amolja'aghi sadhâjâ famili, sadhâjâ tatangghâ, hadirin para undangan, mal hadirina ajma'in sè molja'aghi sareng Allah Rabbil Alamin. Jhughân sè bâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Alhamdulillah wa bi'aunillah. È dhâlem kasempadhân sè sanget berbahagia panèka, atas nama sahibul bait, sahibud da'wah, akhinal karim, tarètan Bapak Haji Sama Ismail dan Ibu Al-Hajah Nursiah sakeluarga, langkong dhimèn ngèrèng kita ngator puji syukur dâ' ka hadirat Allah Rabbal Alamin. Sè ka'dimma kudrat sareng èrodatèpon Allah sè ata'allok dâ' ka mumkinat, saèngghâ kita sakalèyan è malem samangkèn èkarsa'aghi sareng Allah Rabbil Alamin bisa bermusyahadah, bermuwassalah, bisa bersilaturahim, bisa aghi-pangghi è majlis sè mobarak ka'dinto. Alhamdulillah, kita sakalèyan kaparèngan kasempadhân sareng kasèhadhân, a'ni sehat wal afiyah, sekaligus kita bisa memenuhi undangan sahibul bait, sahibud da'wah, akhinal karim, tarètan Bapak Haji Sama Ismail dan Ibu Al-Hajah Nursiah sakeluarga, jhughânan para rabu sadhâjâ, bâdhân kaulâ sanget asokkor dâ' ka Ghustè Allah, sabâb è malem samangkèn, sa'at samangkèn, dhetik samangkèn, sareng Ghustè Allah molaè ghellâ' ka'dinto para rabu sadhâjâ tadâ' rèsè', tadâ' ojhân, ghun bâdâ ondhem-ondhâm. Asokkor dâ' ka Allah, bâdhân kaulâ sakeluarga dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Dalam rangka kasokanna sahibul bait, sahibud da'wah, è malem samangkèn ka'dinto para rabu sadhâjâ, tadâ' laèn èngghi ka'dinto tasyakuran 40 arèèpon kompoy bâdhân kaulâ sè nomer duwâ' sekaligus walimatul aqiqah, walimatut tasmiyah, kompoy bâdhân kaulâ sè anyama Muhammad Bilal Khairullah. Ka'dinto kompoy sè nomer duwâ' yang dipanggil kalabân Bilal. Dari Bapak Sudianto dan Ibu Titik Indriningsih. Ka'dinto para rabu sadhâjâ, kompoy ka'dinto lakè'. Nyamana cè' bhâghussa, Muhammad Bilal Khairullah, yang dipanggil kalabân Bilal. Sè ka'dimma para rabu sadhâjâ, kita harus mengetahui bahwa adzan yang pertama dan manusia yang pertama, nomor 33 dan 3, adalah beliau masuk Islam, para rabu sadhâjâ. Ka'dinto bilâ ampon lastarèna sahabat Abu Bakar. Islam pertama, sè pertama manusia agung, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomer duwâ', para rabu sadhâjâ, sahabat Abu Bakar. Sè nomor tello' ka'dinto para rabu sadhâjâ neng sèttong riwayat polè, èngghi ka'dinto sahabat Bilal bin Rabah. Ka'dinto bahkan bâdâ neng riwayat tamaso' nomor 33, bâdâ yang mengatakan ka'dinto nomor tello'. Ka'dinto para rabu sadhâjâ, muadzin artinya orèng sè tokang adzan. Artèna ka'dinto pemuat otabâ pemersatu. Bisa masèttong, pemersatu, kowa masèttong arsana sè firok. Sè ta' bersatu bisa èpamersatu moso sahabat Bilal ka'dinto. Bân jhâjhângo' beliau ka'dinto para rabu sadhâjâ, ka'dinto ampon maso' neng sowarghâna Ghustè Allah. Orèngnga ghi' ta' sèdhâ, ka'dinto ampon èpangghi sareng Kanjeng Nabi, bâkto Kanjeng Nabi ka'dinto Isra Mi'raj. Ongghâ dâ' ka Sidratal Muntaha, Kanjeng Nabi ka'dinto bâdâ tolèsan bahwa ka'dinto tempat sowarghâna sahabat Bilal, maso' moso ca'-paca'an, maso' dâ' ka sowarghâna Allah. Sahabat Bilal ka'dinto moso dal-sandalla, orèngnga ghi' bâdâ neng è dhunnya. Pasèra sè ngoladhi? Èngghi ka'dinto Baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perpan Kanjeng Nabi ka'dinto Isra wal Mi'raj. Nèka orèng sè èsapora, aponapa ya jhâpo' ka Kanjeng Nabi, para rabu sadhâjâ. Tokang adzan neng è Mekkah, tokang adzan neng è Madinah. Sahabat Bilal ka'dinto bâdâ neng è Madinah, sahabat Bilal, bât-lèbâtna dhân kaulâ, pada taon 2001 dhân kaulâ malaksanakan ibadah haji dâ' ka Mekkah, ka'dinto bâdâ masjid, ka'dinto teppa' di laona Masjid Madinah Al-Munawwarah, masjiddhâ Kanjeng Nabi, neng ka'dissa' ka'dinto bâdâ nyama Masjid Bilal, artèna lambâ' dhimèn ka'dinto sahabat Bilal sè abâdhi sareng ca-kancana sahabat Bilal. Alhamdulillah, terros mangkèn ka'dinto Masjid Bilal dhân kaulâ atanya dâ' ka mukimin ghi' teptep bâdâ. Karana bât-lèbâdhân dhân kaulâ, masjid ka'dinto, para rabu sadhâjâ, sahabat jhughân abâdhi. Terros mangkèn ghi' utuh, ghi' bâdâ, cè' ghâghâ'ân teppa' di laona Madinah. Iyâ, malar moghâ, para rabu sadhâjâ, kompoy bâdân kaulâ sè anyama Muhammad Bilal Khairullah yang dipanggil kalabân Bilal, para rabu sadhâjâ. Malar moghâ èparèng tekka hajhât kompoy ka'dinto, jhughân bâdân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Ka'dinto èparèng tekka hajhât dâpa' dâ' ka Mekkah Al-Mukarramah sareng Madinah Al-Munawwarah, jhughân bâgiyân hadroh è adâ'ân ka'dinto. Amin. Allahumma amin. Para rabu, para hadirin sadhâjâ, hadirin para undangan rahimakumullah. Sè ka'dimma kompoy ka'dinto, para rabu sadhâjâ, èkèkaèn. Hokomma kèka ka'dinto sunnah muakkad. Ponapa sunnah muakkad? Artinya sunnah yang dikukuhkan. Madhab sè empa' ka'dinto padâ mufakat, baik Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali, Imam Maliki, padâ mufakat sadhâjâ bahwa hukumnya akikoh ka'dinto sunnah muakkad, hampir kepada wajib. Dhâbuna Rasul, "Kullu mauludin murtahanun bi aqiqatihi." Sabbhân-sabbhân bayi yang dilahirkan sareng Ghustè Allah ka'dinto digadaikan, èpaghâdhi bi aqiqatihi, kodhu tebbhus kalabân kèkana, èngghi ka'dinto kalabân embi'-embi' sè omor 2 taon. Ca'èpon orèng tanè, ca'èpon orèng tanè sè ampon apongka' omor 2 taon, bânnè pakor embi', kèdhi' panè' kènè'. Mangkèn ka'dinto sareng kèkan, para rabu sadhâjâ, iyâ ta' onèng kaulâ napa nyambelli duwâ' napa sèttong, ta' onèng. Sanajjhân tao duwâ'ân, ajâwâb kaadâ' ngara mon sèttong bi' kaulâ soro sabâ' ka Pondhuk Talang. Ollè, ollè, ollè. Tadâ' masalah. Dhân kaulâ mangkèn ngèka'aghi nyambelli sèttong, dhigghâl sèttongnga èsabâ' ka Talang, ka pondhuk ka'dissa'. Alhamdulillah. Èbelli kabbhi mangkèn iyâ kaulâ alhamdulillah kè ta' ollè mon èbelli kabbhi. Lha, ka'dinto kan lakè' kompoy ka'dinto, manabi cèwèk sèttong, para rabu sadhâjâ. Manabi lakè' ka'dinto sè sonnat duwâ'. Ponapa tojjhuwân akikoh ka'dinto? Tadâ' laèn. Tojjhuwân akikoh ka'dinto tadâ' laèn, bisa aparèng syafaat, bisa aparèng partolongan dâ' ka orèng sè ngèkaè sè sonnat muakkad ka'dinto, dâ' ka rèng seppona. Rèng seppona ta' mampu, misalla tarètanna ngèkaè, tadâ' masalah. Pokon ka'dinto sè ngèkaè ka'dinto sè èberri' syafaat, sè èberri' moso partolongan. Karana, para rabu sadhâjâ, ka'dinto manabi èkèkaè ka'dinto bisa aberri' partolongan kalabân syarat kodhu kèkaè. Karana ana' ka'dinto paghi' è ajunanna Ghustè Allah. Neng Al-Qur'an ta' rèng bâdâ, "Yatufuna wildanum mukhalladun." Ka'dissa' na'-kana' bâji' ka'dissa', neggu' cèrèt-cèrèt dâri emmas, gellassa dâri emmas, ca'èpon kètab, ca'èpon ulama. Ka'dissa' èpènta orèng ta' èbâgi. Èbâgi sapa jârèya, Cong? Ella, Nom. Ta' èbâgiyâ bâ'ân, bâdâ neng labângnga sowarghâ. Èantowassaghiyâ dâ' ka rèng towana sèngko'. Polana rèng towa rèya ngèkaè dâ' ka sèngko'. Ka'dinto, para rabu sadhâjâ, aèng talaga. Aèng talaga. Aèng songay ka'dinto, èngghi ka'dinto aèng jembhâdhân talaga, koncèna talaga, ka'dinto bâdâ neng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mèlana, para rabu sadhâjâ, dâgghi' bilâ ampon dikumandangkan shalawat qiyam yang dipimpin oleh Hadrah Al-Banjari ka'dinto, pahoso' dâ' ka Ghustè Allah, sabâb neng ka'dissa' haudhukas shafil mubarrad. Marhaban, wirduna yauman nusyuri, marhaban. Talagâna ajunan, ya Rasulullah, shafin, sè jernè, sè bersè, sè bennèng. Ka'dinto manabi adhâ'âr talaga ka'dinto, aèng talaga ka'dinto, neng ara-ara mahsyar saomorra ta' bisa pelka'. Talaga bâdâ è sèra, èngghi ka'dinto bâdâ neng pottrana. Nyaman ka'dinto ampon cè' bhâghussa, para rabu sadhâjâ. Malar moghâ kompoy ka'dinto ngala' dâ' ka sahabat sè bâdâ neng è Madinah, èngghi ka'dinto sahabat Bilal bin Rabah. Amin. Allahumma amin. Karana ka'dinto tamaso' dâ' ka orèng sè bhâjrâ, orèng sè ontong, orèng sè salamet fid dini wad dunya hattal akhirah, sampè' sahabat Bilal ka'dinto mengatakan, "Ahadun ahad, ahadun ahad, ahadun ahad," artèna Ghustè Allah ka'dinto yang tunggal, Ghustè Allah ka'dinto sè sèttong, Ghustè Allah ka'dinto sè tunggal. Ahad ka'dinto artèna tunggal. Para rabu, para hadirin sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ sanget amoljâ'aghi, bilâ ampon ollè pèttong arè para rabu sadhâjâ, jhâ' kaloppaè kompoy, bâji' ka'dinto kodhu yuhlaqu wa yusamma. Cokor ollè pèttong arè, wa yusamma, pas bherri' nyama. Alhamdulillah ampon lastarè, pas ka'dinto ètahnik, ca'èpon kètab ulama ètahnik, artèna kellorraghi. Ka'dinto kaèllaghi dâ' ka orèng sè serrèng maos shalawat, ètahnik ka'dinto bâji' bilâ ampon ollè pèttong arè. Ponapa tojjhuwân tahnik dhâbuna ulama? Tadâ' laèn para rabu sadhâjâ, ma'lè fasih berbicara, ma'lè fasih untuk acaca. Ka'dinto ètahnik kalabân korma sè asli, korma Mekkah bân korma Madinah, ma' cè' jhâuna, è Makassân bânnya'. Dhâddhi ka Makassân parèngaghi dâ' ka kiyaè, parèngaghi dâ' ka ustad sè serrèng maos shalawat, jhâ' bâghi dâ' ka orèng sè tokang dar-nyaladar arasanan orèng ka'rowa, ma'lè ta' ngallè dâ' ka kompoy. Kompoyya ètahnik, èkellorraghi, pas mama'aghi bilâ ampon ollè pèttong arè, ma'lè bisa locèr dâ' ka cara-cara untuk berbahasa, ma'lè fasih, ma'lè locèr, ma'lè ta' cèkka'an. Ka'dinto tojjhuwân è dhâlem kètab dhâbuna ulama, ètahnik ka'dinto para rabu sadhâjâ. Bân jhâ' kaloppaèn polè bilâ bâji' ka'dinto lahèr, kopèng sè kanan ka'dinto adhânin, kopèng sè kacèr ka'dinto kamadhin. Lastarè kamat pas bâca'aghi, "Inna anzalnahu fi lailatil qadr." Pèttong kalè, ka'dinto pas seropaghi dâ' ka bun-embunna, ma'lè dhâddhi orèng insan sè iman dâ' ka Allah, insan sè Islam dâ' ka Allah, insan sè èhsan, sè bhâghus dâ' ka Allah Rabbal Alamin. Ka'dinto tojjhuwân è dhâlem kètab dhâbuna ulama para rabu sadhâjâ. Bâcaè, "Inna anzalnahu fi lailatil qadr" pèttong kalè, pas seropaghi ka bun-embun. Nah, para rabu, para hadirin sadhâjâ, hadirin para undangan rahimakumullah. Atas nama Sahibul Bait, Sahibud Da'wah, Akhinal Karim, tarètan Bapak Haji Sama Ismail dan Ibu Al-Hajah Norsiah sekeluarga. Maka dhâri panèka, parkenankanlah bhâdhân kaulâ ngator sakalangkong dhâ' ka panjhennengngan sadhâjâ, sadhâjâ famili, sadhâjâ tatangghâ, sadhâjâ para undangan, utamaèpon dhâ' ka sadhâjâ rombongan Hadrah Al-Banjari sè dhâri Dhisa Pontè, sè ka'dimma panjhennengngan sadhâjâ è malem samangkèn ampon sèttèngnga rabu dhâ' ka tempat ka'dinto untuk memenuhi undangan tuan rumah sekeluarga. Malar moghâ para rabu sadhâjâ è dhâlem rabuna, ghâtèna panjhennengngan sadhâjâ dhâ' ka tempat ka'dinto, kita sekalian ka'dinto kèngèng rahmah, tambâ'ân kabhâghusân, ziyadatum bil khair, tambâ'ân kalabân kabhâghusân dhâri Allah Rabbil Alamin. Amin. Allahumma amin. Hadirin para undangan rahimakumullah, maksod sareng tojjhuwân tuan rumah è malem samangkèn ka'dinto para rabu sadhâjâ tadâ' laèn namong nyo'ona du'a barokah yang diantar kalabân shalawat qiyam dhâ' ka panjhennengngan sadhâjâ yang dipimpin oleh Hadrah Al-Banjari, èkhususaghi dhâ' ka kompoy bhâdhân kaulâ sè nomer duwâ', sè anyama Muhammad Bilal Khairullah yang dipanggil kalabân Bilal. Malar moghâ para rabu sadhâjâ kalabân bâdâna tasakkuran è malem samangkèn, sekaligus walimatul aqiqah, walimatut tasmiyah è malem samangkèn ka'dinto, malar moghâ senantiasa bâdâ è dhâlem karidhoanna Allah Rabbil Alamin. Saèngghâ kalabân ghâpanèka para rabu sadhâjâ, kompoy ka'dinto èparèngana barokah omorra, amin. Barokah rejhekkèna, amin. Barokah ibadahna, amin. Saèngghâ kalabân ghâpanèka, jadilah orang yang bisa berguna dhâ' ka aghâma sareng bhângsa, tor dhâ' ka naghârâ, kong-langkong dhâddhiyâ pangacelleppan dhâ' ka rèng seppo duwâ'na. Ka'dinto harapan bhâdhân kaulâ sakeluarga. Amin. Allahumma amin. Sè palèng akhèr jhâ' kaloppaèn. Dhâ' ka rèng seppo duwâ'na, dhâ' ka rèng towa duwâ'na, du'aaghi kompoy nèka. Karana gara-gara tekka hajhâtta ana', gara-gara moljâna ana', gara-gara suksessa ana', gara-gara bhungana ana', tadâ' laèn para rabu sadhâjâ, gara-gara campur tangan kedua orèng towa duwâ' ka'dinto. Tanpa campur tangan orèng towa duwâ' ta' mungkin na' poto ka'dinto para rabu sadhâjâ bisa sukses, bisa jhâjâ, bisa moljâ, bisa bhâghus, gara-gara tadâ' campur tangan rèng seppo duwâ'. Ma'lè sasowai sareng dhâbuna Rasul, "Du'aul walid li waladihi ka du'ain nabiyyi li ummatihi." Jhâ' kaloppaèn mandhi rèng seppo duwâ', kong-langkong dhâ' ka rèng seppo binè' ka'dinto, langsung dâpa' dhâ' ka Ghustè Allah. Rèng seppo lakè' ghun cokang mangandung 3 banding 1. Bayangkan, bânnè kèng amodhi'âghi kè' lakè', dâpa' kadâ' nèka rèng seppo binè'. Saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ, manabi bâdâ kakhilafan panyambutan sareng tempat sè korang parjhughâ, saka'dinto jhughân katopalan sè korang nyampornaaghi, atas nama Sahibul Bait, Sahibud Da'wah, Akhinal Karim, tarètan Bapak Haji Sama Ismail dan Ibu Al-Hajah Norsiah sakeluarga, nyo'on maaf sè tadâ' bâtessèpon.